TV ti chamba Pastor William Yambe, ki labaar maŋ daa yona ku niŋ tee. Gbouŋ fulani ka saa chitwa ki chiari. Gbouŋ fulani ka saa chitwa ki ti jaŋmaamii tingbouŋ ni. Chamba, ti lana mɔk niŋ barmɔ paak yaa ban ŋan friche. A piak maŋ ki ji siali. A mɔk paak, na fa mɔk barmɔnii a nii naamii, koo siar be ki a ŋmaamii. Hallelujah. Amen. I yaa be kanne ki jibwe na. Hallelujah. Amen. Ti siari. Chamba, moni. Ti siari. Why are you wrong? Chamba. Tubo boi yaa yim ki yaa fun ki ŋman siari. Tubo boi yaa munlee ki yaa fun ki ŋman siari. Wanan jaŋman daa nɔk tini. Mɔk pari. Ŋaa a lee ba yaa a bi dim ban laa nan taa niŋa. A kaa te a lin tan pati muugo maŋ fataa maŋ. Belum balani. Aya, a lin to betini. Nin tona muugo, ki ki chiar. Karo toba, ki yaa matuani. Ki took loobuk, ki ki chiar. Ki nyat waan took yanbɔr, ki ki chiar. Ki nyat waan ki took waauk, ki ki chiar. Ki leb pooni po, naasim pooni po. Kama, li tee Bible kpaŋ la na yi, a yen mɔkir ki li kaa tan. Ki Yennu poŋ tan ki nyi a buuk nin kaa waa. Yennu sa yeeŋ ye a bi yan mɔk ki te ki baatu la laafia. Ki bon fulani kaa li man tu chetir ku saa gar a paŋ tir kaa tinan tabuur maŋ. Nyat waan ki took poo, ki ki chiar. Ki be nteen ki took li maa tee yanbɔr ki ki chiar, ki took li maa tee loobuk ki ki chiar, ki took naamu ki ki chiar, ki took waauk ki ki chiar, ŋaan tan took poo, ki tini, chamba. No, no, no. Di sɔɔ poo nu u lɔbit. Yanbɔr nu u naŋmamu. Di sɔɔ poo n juma jafa. Loobuk nu u taachin. Di sɔɔ nin poo n biir a sɔɔ. Ki poo tee bonfobor be ki tan teen na. Poo tee bonfu rimba. Tee bonfu biiuk. Be ba ki kalim pakaben na. U tongar lɔbit. U tongar waauk. U tongar yanbɔr. What the fuck? Ki chamba, a saa fiir wani di poon nɔŋ, poo tee nan mbeenin. Poo tee nan juk ne, di ŋma bonn ne, ki bia ŋammi bonn. Ki te mune mu ki bia te jeet. A fi ji teen jeet. Ŋanne bia taa fuun na. No, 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 no. Li mɔk feena laa. Ŋaan dusko ŋaan min boi yaa. Bi maa bi maŋa di tɔti 12. Ki sani lɔɔ ŋan taa na lili million kobii piik nan ŋanlee. Ki yaa fun ŋaan bonkobuk nya yur paak nan poo n nya yur paak. A saa gan lanne, chamba. Bonkobuk doon yur paak ni ki paan. Bi sɔɔ taa tusir. Nan poo, nni ayo. Chamba, ki taa daa be durinya ni niŋ na. Ti saa tan be jaŋmaamii ki nyi durinya jinjami niŋ. Poo. Fii be durinya n ŋa, ki kit n po. Ŋanne, ŋanne. A daa tiin siar. Yanbɔr ki mɔk jaŋmaanii. Kinkatir ki mɔk jaŋmaanii. Ŋaan poo. Ayo, ma. Ayo, ma. Pastor. Ti ji wo nom po. Bi ban le na, ŋmee ton ki chilwa. Mɔk n teeb chiŋa. Gotri, wo, wo, ko to. Be pa ki poo ton ki che wo, chamba. Ya, ya. U mɔk tobik. Ŋaan poo i juma, u lɔbit. Daa fi sia a baa, ki sia a naa, ki sia a yuar, ki sia a waari. Wun ban juma di sia a ninjammii. Poo, poo i juma, u lɔbit tongar bonsiar kur. U juma jafa. Wun fi juma palikpali. Bun buk lɔŋ ka satir mɔk n tiib ki chiil mati. Foto. Bi ji karin ŋa yenin ŋa, niib jaman na, bi ki mɔk san ŋaan, niib jaman na. Bi du, bi bona biir di ki te siar. Poo juma ki kɔɔ lɔbit, poo lɔbit. Di te lɔbit biit. Yennu nyinan ne, Yennu nyinan ne. Amen. Amin, amin, amin. Oh my God. Ko ki jintaa gbinn. Ki juma taa bennu, u tur juma nuwe. Ŋaan poo ŋan jinta. Ajafa. Na.